السلام علیکم، کلیں برات و منی گواراں۔ شما زانے کہ دو روچ، سے روچ پیسر کہ ہستیں رؤف برکت ءِ کہ مئے مذہب ءِ نام ءِ سرا کہ آئی ءِ کہ درگاہ لوٹائینگ بوتا، پہ درگاہ ءِ سکا ہمے آیگ ءِ وہدا آ نامعلوم افراد کہ ہما کہ دہشتگرد یا کہ احتجاجی مظاہرے بوت اور احتجاجی مظاہرہ ءِ توکا ما تحریک رہنما واجہ شمس اللہ صاحب ءَ دعوت دیں کہ بیت وتی خیالانی درشان بکن۔ بندات چہ رب پاکیں ناما کہ انتہائی بزگ کنوکیں رحمانیں۔ آواز جانی سی۔ ہلو، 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 ہلو۔ شمے درستانی منوار، شما اتکے اے گرما، شما وتی فرض ادا کو۔ دگہ یک میسجے ہما مردمانی واسطہ اے وڑیں ساعتا سک کمزوری انا لوگا نشتگاں، باری درستانی کہ اگاں بلوچے تئی باری ضرور کہ لوگا نشتگے۔ اے قسم جرگیانی رول دگہ جاگہ من نیش کتا کہ ریاست تا، پاکستان ریاست تا، اودا قتل اختیار ریاست کرا اِیں۔ بدل مخلصیں عالم ہستا، آ درا چہ بیداریاں۔ آن گوشگا کہ اے مئے نمائندہ نہ، سرکارا مئے نمائندہ کتگنت، مارا پیش دارگا ایں۔ باقی ما حیران یک چیزا کہ جہاد میدان ہر وقت پٹھان زمینیں، بلوچ زمینیں، ربوہ ہستے پنجاب توکا، قادیانی ہوندا، قادیانیانی کرا جہاد فرض نہ اِنت، پرچہ زمین پنجاب اِنت۔ چمودا زبران با درہا جہاد مئیگا کایاں، وتی جند کرا اودا جہاد نہ۔ بہرحال انتہائی گمبھیر مسئلہ، ایش واسطہ شمارا سوچگ لوٹی، و دوئیں نیمگا بلاہیں مسئلہ، ایش واسطہ شمارا سنجیدگی سوچگ لوٹی۔ شمئے زیادہ وقت ہم نہ زوراں، پدا ڈی صاحب کا کسانیں میٹنگ ایر بوتا۔ اللہ شمارا سلامت کا، آدگہ سنگت وتی کایاں گپانی خیالا کناں۔ باقی ہمے چیزے خیالا بدارے کہ ٹارگٹ مظلوم مبی، یکیا گناہے نہ کتا، آ ٹارگٹ مفتا مبی۔ عام علماء چشتوکا چہ یکے ہم دستی سنگت گو بوتگا مشتگیں۔ درہا چہ مسئلہ پریشان اَنت۔ گوشگا سرکار گیم اِنت، سرکار داشتگیں مردماں ہما کنگا آیاں۔ او مطالبہ اے کنیں کہ جرگہ سسٹم اے وڑے ختم کنگ ببا۔ اے وڑے واضح سسٹم سے، سرکار کرا بھی عدالت کی عدالت تو خیر نہیں، مجبوری میں اڑ ساتھ عدالت نام اگرے۔ بلے ریاستی کہ موجود ایں، اڑ ساتھ تو فردا اجازت نہیں کہ انسانی بخشی۔ شمے نواز۔ بلوچ نسل کشی، بلوچ نسل کشی، بلوچوں کا قتل عام، بلوچوں کا قتل عام، بلوچوں کی جبری گمشدگی، ظالم کی جبری گمشدگی، ظالم کی جبری گمشدگی، بلوچوں کی جبری گمشدگی، بلوچوں کا قتل عام، بلوچوں کا قتل عام، بلوچ نسل کشی۔ تئی لوگ منے، تئی چار منے، تئی لوگ منے، تئی چار منے۔ ما وت درست سرپد ایں کہ اسلام بابت ءَ مارا درست سرپدی ات کہ اسلام دین امن اور ہمے مساوات اور برابری دینیں۔ بلے اے کہ واقعہ کہ دیما اتکا، بلوچ سرپد ببی، اے بلکہ مذہب نہ، اے مذہب پشت پناہی تے، اے دگہ کہ ہستیں کہ ہمے چیز موقع درتا، او ہما بلوچ ہما انٹلیکچوئل کہ ہما طبقہ کہتے آئی ختم کنگے یک سازشے، اور اے سازشے ما پر خلاف کہتے آئی مذمت کناں اور درم کایاں، در اتکگا ہم درم کایاں۔ اور بلوچا را اسی بابتا را سرپد بوگی کہ مرچی مئے انٹلیکچوئل ہمے طبقہ کہتے کہ آئی گوما چی کنگ بوگائیں۔ مئے بچار ہر چیزے مارا تتائی تورا سارگی نہ اِنت، ٹپاگی نہ اِنت، بلکہ مارا زانگ لوٹی اتانی ہما کہ ہمے روٹ کاز آ چیاں۔ ادا کے کنائینگائیں؟ ایوکا ما بیائیں روڈے سرا کہ بس ایوکا نعرہ اے چیزے کنگا تی ایت نبی۔ مارا اے چیزانی بابتا زانگ لوٹی، سرپد بیگ لوٹی اور چہور الگ لوٹی، اے کارا کنگا انت کے۔ اے برے بلوچے ہمے چاگرد تہا برے دگری و نمازی خلافا کہتی مارا ڈیوائیڈ کری کودتا کان۔ برے کہتی مارا کچانے یک گپے سرا کہتی مارا دنت کت بچیتے۔ اور اے مسئلہ کہ بوتا، اے مسئلہ دندے، اے گپ کہتی زانگ نبی کہ آئی بیوے وعدہ دندارا کدام پرسپیکٹیوا کہتی گپا بوتا۔ اور پدا بدبختی اے تھی کہ ہمے ملاہاں کہ آ کہ درگاہی لوٹائینتا، آ بھی کئی لوٹائینتے لوٹائینتا، یک گونڈوے 4، 5 سالے کہ نہ گونڈوی رگا تک نہ وتی دندے بدنی کا اے سرپد نہ اِیں، آ وت نہ زاں گپ کدام پرسپیکٹیوا کنگ بوتا، ہمے گپے خلاف وعدہ اتکا و مرگ درگاہ لوٹائینتا معلوم کتا۔ واقعی اسلام مر ہمے چکے نہ دا، واقعی اسلام مر ہمے درد دا، واقعی اسلام قرآن دروتی کو کہ قرآن توکا ہمے چیز میں کر نبیتے۔ وعدہ خدا وت گوشتی کہ بھائی ہر کس کہ وتی دنیا توکا کہ آ وتی ذمہ دار وتے، آ مسلمانے بی، آیا عیسائی بی، آ یہودی بی، آیا وتی ایک لٹریچرے داتا، آ قرآن پہمائیں، آ وانیتی، آ پہمی، آ وتی دماغ وتی مدینہ وت کت کت کان، وتی فیصلہ وت کت کت کان۔ من تو وتی ہما تبلیغ کہتے، من تو اے پرچار بکناں، زور زبردستی من تو، بائی فورس کہتے من تو مردمان کلمہ وانت کت کت کناں، نہ کہ من تو وتی اسلام آئی توکا اور کت کت کناں۔ اے چیز من ترا مذہب دین، اے دین تے وقت اجازت نہ دا۔ اور من تو کہاں کہ من تو وعدہ خدائے اختیار درتگا واسکا کہ من وعدہ خدا، وعدہ خدا، وعدہ خدا وہ برتا ہے نا۔ منی گڈسریا تنیا کہ گرم بھی اتاں، مئے برات، مئے گوار کہ اتاں نندوکاں، اور ما اچیا تی بعد ما کرامتا تے وتی ہمے دیوانے ہمے الاد کنگے زارا دنے کہ کل سنگت کہ اتکاں کہ آئی بار دو اور اوار بوتا مرا۔ آئیانی مہربانی۔